Keklem kado we duan tam se akiro par pik pik lo, lapen apor chipi apor. Si jasemet pet pini Pherangke athengno kevang alam te bang lapen lo non kedamtang atumi het jong. Eviction keklem danak penang komane keso selain lui hinglen, komane exam osomar atum same lo kacharli, osomar atum same exam chipi dunong le set pen chenglok penang kison rat det hek phong dala anpin Karbi karbak aso kalima pu message same methang Karbi hijan angbong sela anpin khei siang bong methang hijan angbong methang Karbi hijan angbong lapuson kachinek kacheholo hala an keklem thek hala katheklong abang ke ningduk meme lapen labang la anpin apor pai Karbi arat chini tamelo komar abang pu jasemet pet la BJP pu atum bang alanglitum dak Team Karbi Anglong kachari atum Karbi akhei aphan ahok pet kachinghon ko-an angdeng kachinghon ma ko-an ma kelang ponji ko-ansi kirung ponji ma halabangso lang ma itum dak thek dak kang lapen kedamtang apor atum theklong bomlo. Halaso katheklong pen la angthun angthun chesong bom vang bomlo lasi. Jasemet pet Team Karbi Anglong atum aphan neli kipu kangtung lapen rat det non itum kachine abang ke party ke lake pini eki ik penap kamorok penap de ke er penap de ke er akelok kopi tong ke do ini hala ba pek tame ilitum ke jasemet Karbi karbak aso chinghon chinghon he chelang chelang da ilitum si chelangpo. Lasi jasemet pet abang ke non la Team Karbi Anglong pu la BJP atum kachari atum jasemet pet alanglitum ke kali kala itum inglongso aphan chi-unchot. Karbi hijan chi-unchot, Karbi hijan iduk chinghoi chot Karbi hijan kachepavir aphansi itum keklemlok. Non bisar lam dak eviction thek phong Karbi karbak aso ladak ko-an ningkan kep so si ladak kapathir dang dak abiri bithung chepangchot dang bak kaboche sonse dak nangkecheng tang inut abang pu atum dak ningkan kep kep kaboche sonse kedo tang ahem ri keching hala ke lamso kali. Tan non apor pon non dak itum Phelangpi along Kheroni along aningkan aningkan ningkan ingkoi thong kep so se nang achesong sarthe phangcho dak nelitum hem adung hala dak Phelangpi along Karbi alongle thekdet bang kengsang aso atum bang lake komane alongle poli Karbi alongle thekdet bang cherai bor-idet Bihari atum hala sitame ana High Court along case chedan jet har kona kap along apir case kachedan along tin along ta Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum aphansi alangtum arpu pilo labangso alongle along ke kelang kachiri kopi mahal dak arpu arpu ken dak council atum aphansi arpu pilo pusi pini arni anta labangso sarthe phangcho alongle Karbi alongle cherai bor-idet halabangso pini anta alanglitum aphan ethe chupu dom dap haihe. Eviction ke helo pi kelam lo, alang thur dangji dam nai pu alangtum isi an notice ta alangtum issue haihe. Lapen ason athak si dak Phelangpi along Kheroni along ke non lason a-issue ko-an a-case along ko-an alongle do do kedo dak. Karbi alongle alongle cherai bor-ivaret. Komane PGR, VGR alongle pu ta kali. Hadak amethang alongle patak kedo vek abang pu atum alongle na cherai bor-i ta pini arni ta. Komane dak Team Karbi Anglong khei along ri kachinghonpo Karbi kachekrong atum pini arni ta. Labangso alongle katharli aphan bang jok abang pu ta lapuson notice issue haihe. Klem haihe lapuson. Lasi jongsi Team Karbi Anglong atum non jasemet pet la BJP kachari atum jongsi alanglitum chat la an jongsi keklem kedamji jongsi aot adur ave keklem kedamji jongsi aning hanghe pu la alanglitum anghoi along inine dai kalite arpu along khei along ri kelong pat kachinghon aphan khei aphan karjap pon-i pu bang alangtum matha thedet dai. Lapen rat aphan palu palomang de. Lapen anpar bang ta non bisar lam non lapuson kisung keboi arjon chupor ningduk meme bang ke non kedamtang APHLC along spokesperson ake hai Angtong Ingti Kathar bang alangtum arrest lo nep ingnang lo alangliphan. Sitame labangso along bang ke neli kipu kangtung bang ke non komane abang pu Ingti Sangho aphan ka-arrest det pu kali laso Karlending ke lake Karbi Anglong along songja po pu kachekrong an atum ke komatsi khei aphan karjap pima, komatsi khei aphan kejap pon-i ma, komatsi longri longpat pacherai komne pu kamatha an ke pini arni anan onitin abang pu aphan keneplok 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 aphan kabor-i lang. Non kedamtang apor nelitum batai ko nangphlung-elo ilitum aphan ta. Ko-an nangpathung police nangkapang nangpuchot kali. Bolero pen gari pen nangtoi sesa nangpatheng nangpachokji pu an lapuson alanglitum klem klem. Hala ke kaprek thangnat kali khei longri longpat aphan kapangthur ponji pu halabangso kamatha kabor-i pon apot hala le non Angtong Ingti Kathar kaprek thangnat kechokche the-o pu halason nahok ra pu dam athai ve. The alangli jasemet pet khei longri aphan karjap pon-i masi klem dam nangji pusi halabangsi kabor-i ponchot jasemet pet bang sitame ladak bang ta non ilitum Karbi hijan angbong chi-unchot, Karbi hijan non chipu thekchot pu lason dak si non jasemet pet ladak ta Angtong Ingti Kathar itum khei isi mo chepasung kosonsi dak chetheklong lo, alangliphan nep ingnang bor-idet do, kaprek thang, kaprek kaprek case pabonta paunum hal pusonsi itum theklong lo. Lasi labang ke komane Ang Ingti Sangho aphan keberthip, komane aphan case kapabon, komane aphan jail kethap pu labang ke Karbi Anglong asi angtong aphan keberthip pen. Karbi Anglong asi angtong aphan keberthip bang bang state government atum bang kengsang aso atum ladak Karbi akhei aphan nangkeberthip jal bang Karbi arat atum asi angtong pavedet nangpo halabangso akamatha halabangso akabor-i ajoine si alangtum lapu kang di kang kenep ponchot. Lapen non apor bang ta non Ingti Sangho aphan son kenep pon ason athak si penap penap di ke neli pen chenglok kaprek Karbi Anglong along khei longri longpat aphan kangthur ponji pu karjap abang pu do-an aphan ke lapusonsi nep ingnang bomji, lapusonsi chenek holo bomji, lapusonsi berthip bersit lapusonsi pado-i. Lasi non ilitum jasemet pet bang ke labangso lapuson thangnat angthun abedi kenep kangnang tap keklem tap keklem pu labangso rat asi angtong keberthipji aphansi kaike ta lapuson bidi langno klembomlo tema. Lasi halason along bang bang itum rat atum same thurpak pen non bang kacherok tok pen lapuson along keber un siphan itum kabor-inei lapen arjap thipnei akenangsot. Lapen anpar dangta ilitum Karbi Anglong along bang songjapo anuttin da Karbi akhei along kedo-an anuttin abang pura non ke songjapo songjapi klengsarpo klengsarpi sai selo ilitum along. Lasi same non ilitum kapangthek kejoi ke kopi apotlo. Ibang phipo indo-an asongjapo same itum asongja aphai lakha dorde set itum non Karbi aphai along kedo. Lasi halabangso songja atum do-an abang pura anuttin da non khei longri long parpan karjapon iphan cherok tomen karjapnei itum akenangsot. Lapen lapuson abidi langno keklem longle dei aphan bang ke itum ansose itum arjap thipin keklem nai kenangsot lapen anpar bangta non thangnat apap avepin pen la Ingti Sangho aphan same kende bor-idet ke thapor-i alangliphan same itum ansose umprap keprapjin pen alangliphan same pajok van pen alangliphan kaiteng kaimang klemdamnei khei longri aphan arjap long thip nangpo pu halaso bang ke Team Karbi Anglong kachari aphan jasemet pet a CM ake height ma same neli labangso arsikjit pen arsikjit alanglitum aphan chuningrilo. Kali pulotangte ansose itum kachesong angthun same lapuson ke lapu songjapo khei aphan karjapipon keklem kedam atum aphan itum lapuson kaike kidikver, kaike kebersit, kaike kether kehap pen chenglok alangtum jail kethap pen chenglok kether kehap lapuson keklem era aputhak bang itum chesong nangkokji lapen alangtum pinrem nangkokji. Lasi alangliphan same non Ingti Sangho aphan same un-an keprap pen keloji mane kapa-release ji halaso aphan bangsi alanglitum aphan chuningrilo pen pachini-iklo. Lapen anpar bangta non labangso eviction kedo along bang itum non dak judiciary labangso court kapadoji aphan bang ke CJM court kapadoji aphan ke labangso CJM court bang ke non dak eviction keklem nang bor-idet. Labangso eviction ke alongpre Karbi Anglong alongle an adang kethe, alongle apirthe adang pine bangsi nangcheraidetlo kente. Karbi atum ke itum non ke dak ke, census ke dak ke katheklong ateng pen 1951 comparison pen non itum lang nang pulote non itum ke 39% do. Almost 40% do itum a Karbi kedo. Karbi Anglong along ke longle adang masi adang alongpre ta laso CJM court ponmi kende pi apot da Karbi atum ningkan kep kep ho kedo tang adim thot kopi apot da kepon ente. Alongpre ke terek un kente. CJM court non kim kelang laso kekim ke longle phelang an adang kethe alongpre alongpre pondet pondet meni kente. Dak Diphu adung rai ta an alongle adang kethe sai si lang kente. Ta pini konatsi pon mang do. Amethang methang si bang rubber bagan ho, fishery tong nane garden ho kaching apharo pharo chiri si alanglitum selamdetlo kente. Hala dak klemo longle khali kedo tap dak Karbi Karbak dak kethir tang ningkan kep kre phok kedo bang biri bithung cho pame asomar somar kacharli pen bang thir pame itum ladak kedonei kebidamnei kenangsot. Lasi Team Karbi Anglong jasemet pet la BJP pu kachari atum ke alanglitum ke Karbi ahotur lapen Karbi aphan kapivirji aphansi alangtum ke klemchot lapen alanglitum ke jongsi alanglitum la-an jongsi klem un-e pulotangte alangtum Karbi pute chehokhedet nangji. Alangtum ke Karbi Karbak aso, alangtum BJP aso kali, alangtum komane party aso kali, party ke pini do pena bawi. Ta jasemet pet alanglitum ta kachini bang ke Karbi akhei jongsi nangkivir alangtum kengpak chibi thai bena. Bij Karbi Anglong jongsi nangvirchoklo pulotangte, Karbi Anglong jongsi nangvirchoklo pulotangte, BJP a headquarter ha Delhi, Karbi Anglong along keklem a Karbi atum do-an, Karbi Anglong along BJP keklem a Karbi atum ke do-an atum ke Karbi Anglong ke nangvirchoklo pon nangtum ke ha Delhi hadak nangjuino pon nang he tang chehang helo. Ladak Karbi Anglong along kedo-an a Karbi atum da BJP noi, a kaprek a party dak kethinei kejangnei ke alangtum ladaksi thi nangpo. Lasi alanglitum non bang ke isi ningduk meme isi manghui me bang alangli Karbi Karbak aso pu chitini detsi bang aphan apathe. Karbi Karbak aso pu chitini detsi alanglitum bang komane aphan apathe si methang khei jana bong kachepasung ke methang khei jana bong kacheber halaso bang ke monon phit thala ke Karbi Anglong apurkimo along tini un-e lapen itum paprai hunde lapen non asonson rat Karbi Anglong arat ipi Karbi Anglong labangso kachiru kasarlang. Ipi Karbi Anglong labangso mikri Karbi Anglong arat kachiru kasarlang, halabangso kachiru kasarlang, halaso ahirjuno ke, non Team Karbi Anglong kachari atum do-an alanglitum ke chiklo longpi, chiklo longso lon dan nahok ta, laso ahirjuno ke prai ne, laso hirjuno ke aphit kengkeng nahok dame duntoiji. Lasi laso along bang non jasemet pet, Karbi Anglong non lang nang pulote sonsuri akisung dolo, sonsuri akisung theklong lapusonsi nangkisung bang dang bom son theklonglo, lasi non ilitum jasemet pen inglong aso lapen Karbi pu kachingki kenangsot, kachinghon cheroi kenangsot itum epeng vet ning isi vet dora pet pen khei isi hejan pon labangso Karbi Anglong ningkan pharo suri phit same itum labangso serang long paman veri pen itum non ardi kipinai kenangsot, lapen non jasemet pet la Team Karbi Anglong lapen BJP, jasemet pet la BJP pu party atum hanmai itum kapangthek rat atum same la mek cherok tok pen kapangthek nai kenangsot kali pulotangte labangso Karbi Anglong ke monon phit atum kengpak chibi thai vedaji. Non da bang si nangcheraidet, bang si nangdongthip nangdongsit halapusonsi itum theklong. Lasi jasemet pinremlo, jongsi man me thekthe rere pulotangte Team Karbi Anglong da chariredet nangji. Lahelo. Tangte la Rongpangthir along ke don thomkep ra throk do. Laso angbong pen don kre-isi aphan, la don thomkep ra throk angbong pen penang an atum abangke amethang ahem alongle arit phelang do. La don kre-isi angbong si longle phelang kave chot. Mate la latum aphan abangke Karbi Anglong Autonomous Council pen longle phelang sitame ri pipo. Mate compensation ta pipo ko. Lapen laso aphuthak abang nanglitum ahin pen kopilo pu? Kali, jasemet pet ke lake kachepalam-i aphan chot pusi neli puji. Athe kopi apot ma, neli la arju iklo, adun iklong lo, don kre-isi pen kibi don chiri narkep. 8 bighas ada longle kipi, don kre-isi aphan. Pulo pulo tangte la don kre-isi atum abang, don kre-isi atum chiri narkep atum longle ko-an ano chetangpo kente. Halatum ko-ano chetangpo ke, longle adang kave kali, longle adang thepik pik kente. Inut nut a EM, inut nut a CM si, a 100 bighas atum chera-in, rubber bagan cheselam un atum, fishery cheselam un, garden cheselam un pulo tangte, alanglitum dak inut nut aphan latum chiri narkep pi-un-e ma latum. Lake kachepangsamji aphan chot. At lapen non jongsi latum lakh isi pidet pusitame, lakh isi hem kekim aphan pidet puvoiphit pusitame, ningkan kep kep hol atum ladak hem rit nang cheboche. A biri bithung chepra akoi bikron pen chenglo, athengpi atheng, athengphrang ma latum kache-elo ke halatum laso lakh isi pen atum chepapleng thek ma latum. Tame laso CJM court keklem an alanglitum pulo. Pini het jong halabangso Dorsing Ronghang MLA kehai neli ke MLA pu neli pu ingtungte ko athe kopi apot ma inut MLA a-or ason elam kaningje ta kali. Karbi atum akesung ke rat atum alamthe le arjuje pon alanglitum rat aso kente. Pini jonghe le arleng kethe chekrong, jonghe le inut CM, jonghe le inut netum ini li inut MLA pule chekrong alangtum rat kacho pathe chot inut rat aso chot atum ke. Rat ajoine si itum MLA pu chipulong chot kente. Rat kacho toi chot mati. Alanglitum mangan itum klem, iklem bo, klemkle de klemkle. Eviction nangtum nangthan kali itum klem, itum klempo pusi thakthurong. Lasi labangso don kre-isi aphan lakh isi isi atangka kipi pu hala ke neli ke akerap thepik pu pu-un-e, lake rat chari atum ron rat atum prungdut mat halaso abang lapuson kapanai-iji aphan pusi neli pu vangtung. Athe kopi apot ma labangso chiri narkep ke lake nahok ta lele, chethak dorde. Lapen hala akaprek atum don do-an atum ta haladak ladak hem rit kachekim tang atum ta along prek longle phelang do sa bang da somar somar bang da longle kedo dorde kethak dorde lo mane kente. La-an alongle asuri suri achiri kedo pen jongsi bang aso jongsi nangcheraidet nangthidet thek pulo tangte la asap pen adim nangcheraidet ke kopilo kasiksa kedo kente. Lapen laso CJM ke along prek kimdam nolo pu ave kimdam me. High Court pen le order vandet ba nahok pen order vandet puvoiphit pusitame a High Court pen order kevan ke hala Kheroni along Sarthe Phangcho alongle ta haladak ta hokpet abangke High Court pen order kedo tang ustan pin non non ante bang phlung tharli dam thek, eviction hadak klem amek thek kente. Hala ke bang pakoi dam chot keklem tap chot hala ke. Lason athaksi High Court pen order pusitame dak Autonomous Council pen dak bot ladak ke ajakong kethenei ke Autonomous Council along dak kachari atum lahelo dak ajakong kethenei. Alanglitum jongsi kroi pini kroi klo kroi kre pulo tangte bang dak nangthibor edi nangthibor ivar eji pu ke alake badu ta ajakong ave. The non abangke ladak ta la council kachari pu atum ta kilusi bor kelongpo pu jo alanglitum ta nahok lapuson jakong chiri thip thekthedet kachini si keklem apot jo halaso amot alanglitum bang ta thangta lapuson parpan lok lamthe isi chethak un-e the. Kebang aphan na patta ta ron varet lo. Lang la lang longle ilitum inglong aso atum dak Autonomous Council kopi ma jakong ma hala abang ta itum chechinidet lo lapuson thaksi alanglitum kilu pen mat rat aphan chinghon-ik the chelang ta chelang-ik the. Lason thaksi labangso don kre-isi aphan lakh isi isi tangka kipi lapen anpar abang ta chiri narkep kipi ke lake situation labangso tomon non rat along kiprungdut labangso ke rat Karbi rat thurpak halabangso kapanai lapen kapangsamji aphansi halabang eklem chot. Lapu. Tangte social media along pen penang an alam arjulonglo ba penang an arat atum chethanlo je 24 plus ta non ke political party lo pu labangso aphuthak nangli ahin pen kopilo pu. Nelitum abangke Songkor Aphri ahin pen ke political party pu ilitum non anta chipupelang, non anta itum chiningjejelang. Ilitum rat chari ahong le thurnur athe pulo lake rat pangri adet. Rat pangri adet ma non itum ke Karbi Anglong Autonomous Council ke non anta party majority form si government formji pu alam ave non ta. Komane a party pen vek si council ke chari longji hala kali. Ilitum ke dak ke democratic country apotsi vote kejok ke bang jok a individual ta vote jok longlo, kethur ta bang jok individual ta vote kethur longlo. Laso apotsi itum Songkor Aphri ahok ta mana rat chari long pule puvoiphit sitame itum election abang pathudundetlo. Pathudundet puvoiphit sitame itum non anta komane a party along si dodun thiplo lapen komane rat chari achatai along si dodun thiplo pu halapuson itum thangnat ta itum kachipu the. Non si chingvai chingsai bomlang, keklem kedam ithek keme kechok lapen rat kacheto lapen jasemet pet itum khei longri long patkang thurponji halabangso kachingri kacheto along bangsi klempon bomlo, kedamchang arni an klem bom dam bomlo lapen non kevangjilang arni an bang an sose kachingri lapen kacheto pen ko-ansi kachingri pon thek pen ning isivet keklem pon kedam pon thekji ma, rat chari pon sonsuri khei kesung non arjap pon rap thip thekji aphan halapuson si itum matha pon iklo. Tangte labangso 24 plus organization angbong pen political paman detji ma mo aphi? Labangso asong rat chari asong paman detji ma? Non amat ke nelitum lapuson thangnat ta kachesik ave. Lapen halabangke isi hamphang achatai apot. Non isi alam dak 24 plus achatai puvoiphit pusitame hala ke 24 plus achatai, hala amahang nangkethek ahut songkor aphi sose pu achatai dokok, bang sose achatai dokok. Non dak ta song ko-an none kedo, ajahak asong atum kedo atum ta do, ajahak asong kave atum ta do, ajahak asong kevangme atum ta do. Hala asong ta si halabangke rat chari achatai paman detji pu athe penang lo kacharli asong atum ta do haladak. Lasi haladak abang la rat chari achatai paman detji pu abangke neli halapuson abang mathathe lapen la neli jongjong matha halabang aning hanghe. Neli jongsi arjapdun ta si lake neli jongjong masi karjap chot, neli songkor aphi achatai pensi neli karjappo, hala nelitum kedamtang election apor ta itum chipu ponpe, independently si arjaplo, same ASDC atum pen collaboration ma kaprek kaprek atum halason kacherap kachingri kacheto pen halapuson si arjaplo, halapu chot. Lapu chot. Nah, to, chok choro iklo.